Halo dangsanakku barataan, selamat datang di Kahfi Official. Nah, jadi kenapa kawan lah YouTube-ku nih ngarannya Kahfi Official? Karena channelnya nih sial banar. Dari 2017 aku baulah channel nih sampai 2019 subscribernya hanyar 3000. Sadih banar tu tahulah kawan ai, sadih padih banar itu. Berapa subscribermu jar nah? Kalau misalnya subscriberku 500.000 atau sejuta kan nyaman aku nyambatnya, dengan cakahnya aku kawa nyambat 500.000. Nah kan keren jua kaytu nah. Atau sejuta misalnya kan. Nih masa aku jawab, berapa subscribermu? 3000. Berapa? 3000. Hah jar, berapa jar? 3000 jar, kada jadi inya lang mansubscribe aku. Nah, jadi kakawanan bebarataan, tolong pang subscribe channel nih. Kalu buhan ikam ada jua baisi channel YouTube, komen di bawah, kena pasti ku subscribe, ku komen lagi video buhanmu kena. Nah, jadi kita saling support. Jadi makanya aku sadih banar nih kan, kenapa channelku nih kada meningkat-meningkat tuh kenapa yu? Duh ai. Tapi ya kada papa lah, kita syukuri apa yang ada aja ya kalo leh, hidup tuh banyak-banyak bersyukur aja. Kita masuk ke pembahasan lah sesuai judul. Jadi setiap harinya lah, setiap harinya pasti ada nang viral di dunia nih. Nah, jadi yang kuperhatikan tuh adalah di wilayah Banjar aja. Nah, jadi beberapa hari ini ada acil warung. Nah, jadi bubuhan pewarungan nih pasti tahu nih. Atau jangan-jangan buhanmu suah ke warung acil nang bakal kita bahas nih. Nah, acilnya nih mun kada salah inya, sidin nih orang Batu Mandi kah atau Balangan kah, pokoknya daerah situ. Nah, jadi sidin nih viral nih, di Klik Banjar ada, di Samarinda ada, di Warga Banua ada. Nah, jadi aku tertarik kaytu nah handak maulah videonya, reaksi, menonton lawan bubuhan ikam berataan kita lah, raramian lah, oke. Oke. Gin mun mandangar nangis. Iya. Nah kakawanan, jadi kita kada hiran lah kenapa acil ini viral. Coba lihati awak sidin dulu. Wow, sangat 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 menggoda kawan ai. Jadi bubuhan pewarungan nih, aku paham banar lawan bubuhanmu. Bubuhanmu ini dasar katuju kan yang kalau model ada acil-acil yang kaya ini katuju datangan ke sini. Nah, aku paham aja. Tapi aku gin memang tergoda jua pang lawan acil nih, coba lihati awaknya kan. Wow. Berarti lawas kada tapakai lah, jadi lama. Auh cil, pian cil lawas kada tanodai. Sini nah ulun nodai. Akai. Kada dicucurati, iya, eh, cucurati. Ah, kada dicucurati jar tu napa kah maksudnya lih kawan lih? Ah, aku ni kisah kada tahu jua lih. Aduh ai ai, barukuk dulu nah. Kada kawa acil ni. Kada barukuk cil ai lawan pian ni ulun. Tapakai sabun. Sabun lih kawan, sabun. Ayo kita lanjut lah, sabun. Lawas kada dijual. Terlalu pilih. Jadi milih ngomong nih mohon maaf bang nih. Takutnya kita bisa meninggal. Habis juga. Oh. Oh, oh, berarti acil ini balu leh. Nyatanya balu dah leh, mun balaki kada mungkin bawarungan. Habis jodoh jar acil. Ayuha cil ai, habis jodoh ya kalo leh, kada papa. Bacari pulang cil ai basa ya kalo. Bungas sapian. Habis jodoh. Ya. Maninggal kenangan jua. Oh, iya iya. Meninggalkan kenangan ujar acil, hah ai acil pian. Nya dasarnya pang lah, kita bapacaran tuh, mantan aja ada kenangannya apalagi laki. Hah, pasti banyak kenangan yang tersimpan, kenangan waktu bersama-sama pas bejalanan misalnya, macam-macam ai. Pas di kelambu gin ada jua kenangannya. Iih, ujung anu, apa ya, berai air mata banar ai mangganang lah, baik mancari nang anu. Menderai air mata mengganang mantan tuh. Inya ada pang jua sebagian mantan tuh nang memberi kesan nang kita tuh kada kawa move on nah sampai wahini. Ada jua mantan tuh nang memberi muar inya, kita benci banar lawan inya sampai wahini jua. Nang tahanyar kalo nang taharat. Handak ai balaki acil nih. Handak ai ja acil balaki, coba pang. Kada payu. Oh. Kada payu li cil pian tuh? Awak sing baikan kaytu, putih malining. Masa kada payu, acil? Ah, kada percaya ulun, cil ai. Masa kada payu? Ujar urang bungas jar, kada payu eh, Pak. Memilih loko. Memilih lah. Ah, bujur memilih loko cil ai pian, ii. Acilnya. Tapi seleksi. Oh, kada memilih, kada jar acil, cuman menyeleksi. Mai li cil pian. Inya dasarnya lah, kawan lah, bibinian bungas nih. Inya bibinian bungas tuh paham inya. Apabila inya menyadari bahwa inya bungas, maka inya akan betingkah. Ya kalo, bubuhanmu nih nah, lalakian, bila menchat bibinian nang bungas tuh pasti lambat banar dibalasnya karena inya tahu lawan kondisi kita nih kada tapi baduit kaytu nah. Inya kada tapi hakun balasi bila kada baduit. Inya binian tuh wahini, aku blak-blakan aja kawan ai. Iih. Inya binian wahini tuh bila kada baduit, prai kam, kada dihiraninya. Tapi bila baduit, biar kada bungas ha, beh, laju pada truk membalas chat tu. Hih, hai. Tapi kada apa-apa pang, terserah bibiniannya kalo leh. Tapi pesanku kawan ai, gasan bibinian nang kaitu lah, jangan terlalu jua pang malihati duitnya. Urang kebahagiaan tu yang utama. Cari kebahagiaan tu, biar kada baduit ha, cuman hati gembira, daripada baduit tapi hati kesal, sedih hati. Ha, ya kalo. Eh eh, bujur jua. Seleksi dulu lah. Satu, dua, tiga. Oh, acilnya, acilnya bafoto kawan ai nah. Iya. Macil bagus cil ai pian pakai baju putih nih. Ulun suka banar malihat nah, maka anunya apa, buritnya lah, ya ngalih banar aku nyambat jua lih. Yuk sambat gin sudah, burit. Buritnya ya baik banar. Kita ni wajar ya kalo, lelakian wajar aja. Iih. Artinya kan normal kaitu nah. Iih. Dah. Cantik lah. Cantik. Cantik banar cil lah. Iih. Apalagi amun ulun batatai pian di situ duduk. Di kampung lepas ya. Makanya aku kubang hati kali. Digubang hati sakakali leh. Maka, aku kada tahu pemain gol nih maka. Coba aku ni kada sugih nih. Napa gerang yang betipian singgah sini aja. Ada, misalnya. Ah, macil, napa sian ni mambaiki napa ini ini? Dibaiki acil ini nah. Hehei. Tapi kawan lah, kayanya acil nih kada, maksudnya lain kelas kita pang, kita kan anum kaitu nah, kita kan umur 20-an. Kalo acil nih kayanya menurutku umurnya 30 ke atas kaitu. Jadi untuk aku ke warung sidin ni kayanya kurang cocok. Cocoknya tuh bubuhan-bubuhan nang tuha-tuha pada aku kaitu nah, nang cocok. Lain kelasnya kaitu nah. Amun aku kan cocoknya mawarung tu ke bubuhan anak-anak SMA kaitu nah, heeh. Prinsipku aku kada ganggu urang, urangnya juga sorang. Oh, prinsip acil ja. Aku kada ganggu urang, urang kada, eh apa tadi? Coba pang ulangi pang. Aku kada ganggu urang, urang ganggu sorang. Oh, aku kada ganggu urang, urang kada ganggu sorang kaitu nah. Heeh. Kada ganggu urang, kada mangganggu sorang, ayu masing-masing. Oh, kada mangganggu urang. Ah, kayapa tadi? Kada tahu jua aku nah. Tarus ja gin kita. Cari duit sendiri, nikmati sendiri. Ya bujur. Pepaya kok. Ada pepaya kok. Ada pepaya kok. Kok deh? Kok deh? Biasa aja kok. Biasa aja kok. Musim bakukuyangan kah? Musim bacucupangan. Homa acil hah. Mendengar lah buhan ikam, pusing bacucupangan jar acil. Sabun mana sabun? Umai. Eka. Umai. Biasa ja kok. Ini. Aku tulak ke pengantinnya ha. Akai. Tabah walau kali. Orang musim, musim, musim. Rabah waluh. Dan itu tadi kawan lah videonya, iih nah. Jadi kawan lah, gadis warung itu menurutku itu hiburan malam kita, ya kalo leh. Itu kada kawa dipungkiri pang, tu memang menghibur banar gadis warung tuh. Apalagi kan bagi kita lakian nih nah, kita kan jenuh, suntuk, bosan pabila aktivitas kita taulang-ulang setiap malam. Jadi kita bawa mawarung misalnya, hati kita gembira, happy kaitu nah, ya kan? Iih. Apalagi warungnya bungas, magin ai hati tu model beh. Tapi jujur lah kawanan lah, aku tu mawarung tu kada pernah beistilah. Paling bila top bejalan, habis tu paling kawanan mambawai, eh kita mawarung aja, jadi aku mawarung, umpat jua mawarung. Aku tu kada tapi wani jua bepandir kawan ai lawan bebinian di warung tuh, karena menurutku bebinian warung itu inya tuh banyak banar lakian nang dianuinya kan, jadi kada tapi handak mamandiri banar aku behimat-himat kan, kena aku jatuh cinta lawan gadis warungnya kayapa am, maka inya banyak bisi pacar, sakit hati aku, kasian aku, nah itu. Nah mungkin sekian dulu kawan lah, jangan lupa bubuhan pian nah subscribe channel ulun nih, lapah banar madahi sudah lah kakawanan lah. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya.